সুলতানুল আরেফিন বায়েজিদ বোস্তামিয়ে হদ্দে, "অ মা, আঁই যেহেতু টিকিট লইয়্যি 200 টিঁয়া দি, 40 মিনিট সময়, আঁই যিয়ান হই তোঁয়াত্তু ইয়ান গরা ফরিবো।" মাইয়্যাফোয়া ইবা হদ্দে, "হুজুর, অনে যেঁত্তে নেকি টিকিট লইয়েরে আইস্যোন, অনে যিয়ান হইবান আঁই ইয়ান গরিবল্লা রাজি আছি, কি গরা ফরিবো দে হঅ?" বায়েজিদ বোস্তামি হদ্দে, শাড়ি ইয়ান মেলাইয়েরে দিয়ে মেলা মারি, ধর, শাড়ি ইয়ান লই সুন্দর গরি গোসল গরি আই। ইবা হদ্দে আগে ফরে গরে দে না, এই হামর ইয়ানত আগে গরে দে। হদ্দে, না, অনে যেঁত্তে টিঁয়া দিয়েরে টিকিট লইয়েরে আইস্যোন, যিয়ান হঅন ইয়ান গরিগিয়ুম আঁই। ইবা তাড়াতাড়ি যাইয়েরে গোসল গইত্তো গেইয়ে। গোসল গরি আইস্যে। কিন্তু ইবা গোসল গরি আইতে আইতে সুলতানুল আরেফিন বায়েজিদ বোস্তামি রহমতুল্লাহি আলাইহি ওই ইবা গোসলহানাত ঢুইক্যে দে টাইম ইবার মইধ্যে আরেক ঢাহাত জায়নামাজ সান বাইর গরিয়েরে এক জাগাত বিছাই দিয়ে। নিজে এক কিনারে যাই বই বইয়েরে আল্লাহর দরবারর মইধ্যে হান্নাহাটি গরের, সলাতুল হাজত ফরের। মাইয়্যাফোয়া ইবা গোসল গরি আইয়েরে হদ্দে, "হুজুর, অনর হতামত আঁই গোসল গরি আইস্যি, এহন কি গরা ফরিবো দে হঅন?" হদ্দে, "অ মা, ওই তো উগ্গোয়া জায়নামাজ বিছাই দে, জায়নামাজ ইবাত যাইয়েরে কেবলামুখী অই বইয়েরে শুধু আত্তান তুলি রাহ, আরগিন কিছু হোয়া ন ফরিবো, আরগিন আঁই হইয়ুম।" বেইশ্যা মাইয়্যাফোয়া ইবারে জায়নামাজত আনি কেবলামুখী অই বোয়া গরাই আত্তান তুলাইয়েরে ফিছদি বায়েজিদ বোস্তামি আল্লাহর হাঁছে দোয়া গরের: هر چه کارم بود آخر کردمش، وز زنا سوی نماز آوردمش. هر چه کارم بود آخر کردمش، وز زنا سوی نماز آوردمش. پس رجوع قلب این کار ترا، قلبها قلّب طفیل مصطفی. ফিছদি বই বইয়েরে আল্লাহরে হদ্দে, "অ আল্লাহ, আঁত্তু যেদ্দুর শক্তি আছে, জেনাত্তুন ফিরাইয়েরে জায়নামাজ ফইজ্যন্ত আঁই আনি দিয়্যি, কলবর মালিক তো অনে, অনে দয়া গরিয়েরে এই মাইয়্যাফোয়ার অন্তরগান ফিরাইয়েরে ইবার গুনাইন মাফ গরি দঅন।" ইন হই হই ফিছদি বায়েজিদ বোস্তামি হান্নাহাটি গরের। এই অবস্তাত বলে মাইয়্যাফোয়া ইবা চিক্কের মারি হাঁদি উডিয়েরে হদ্দে, "হুজুর, বন্ধ গরন, বন্ধ গরন। আঁই অনর আতর মইধ্যে তৌবা গরি, আজিয়াত্তুন আর জিন্দেগিত নাফরমানি গইত্তাম নঅ।" এমন তৌবা গরিগিয়ে দে, ওই যুগর মইধ্যে বেইশ্যা মাইয়্যাফোয়া ইবা এই যুগর আল্লাহর শ্রেষ্ঠ বান্দি হিসাবে কবুল অই গিয়ে। سبحان اللہ۔ کر لیا تو نے ولی بندے ہزار، کر لیا تو نے ولی بندے ہزار، مجھ کو بھی اپنا بنا لے کردگار۔ এতাল্লাই আল্লাহর অলি অলর সব সময় চিন্তা চেতনা অইয়ে দে, শুধু হাদিয়া তোফা লই লইয়েরে যে বড়, ইন নঅ। আল্লাহর অলি অলর চিন্তা চেতনা অইবো দে কি, হায়রে, দেশর মানুষ এন কেন নাফরমানি গরের, যুব সমাজ এন কেন গুনাহ গরের, ইতারারে এক্কা বুঝাইয়া যাইয়েরে হনবত আল্লাহর সম্পর্ক গরা দিতে অইলে, ইবারে হয় দে ফকৃত আল্লাহর অলি। সুলাইমান ইবনে ইয়াসার রহমতুল্লাহি আলাইহি এই গুনার ফস্তাব দঅনর সাথে সাথে বলে, উগ্গোয়া মানুষর মা মারা গেলে, বাফ মারা গেলে যেবাবে হান্নাহাটি গরে, তাম্বুর ভিতরে বই বইয়েরে হাঁদের, এমন জুরে জুরে আওয়াজ গরিয়েরে হাঁদের দে। বাদদি মাইয়্যাফোয়া ইবা হদ্দে বলে, "কিরে, মলই ইবা বেকুফ নে? আঁরে সাইবাল্লাই এলাকার ফোয়া বিয়াগ্গুন ইস্কুল ছুটির টাইমর মইধ্যে ইস্কুল অইতে বাড়ি ফইজ্যন্ত যেদুক্কুন বিরিজ আছে, বিরিজর উঅর বই বই মোবাইল চিবে দে নঅ?" ইতার হাম কি? বাফে হদ্দে, যাইয়েরে কেরর বুদ বাক কান গই সাই, হদ্দে, আঁত্তু হাম আছে, সারে এক্কান জাগাত যাইতে হইয়ে। হইতে মোবাইল লই লইয়েরে বিরিজর গুড়া বই দে কেন চিবে। ইতার টার্গেট মোবাইল চিবার নঅ। আইবার টাইম দে। মাইয়্যাফোয়া ইবা হদ্দে, কিরে, আঁরে সাইবাল্লা বুলি হাজার হাজার যুবক ফাগল। আঁই ইবারে নিজর ফক্কত্তুন উজিয়েরে ফস্তাব দিলাম দে, ইবা হাঁদাত কা ধরিয়ে, বেকুফ নে হনঅ? এন হইবা দেগিয়ে মাইয়্যাফোয়া। ইবা হাঁইনতে হাঁইনতে সুলাইমান ইবনে ইয়াসার এক্কু হাঁদানির মইধ্যে ঘুম আই গিয়ই। ঘুমর মইধ্যে স্বপ্নত দেহের আল্লাহর ফয়গাম্বর হযরতে ইবরাহিম আলাইহিস সালাতু ওয়াস সালামরে। ইবরাহিম আলাইহিস সালাতু ওয়াস সালাম স্বপ্ন যুগে আইয়েরে সুলাইমান ইবনে ইয়াসাররে ডাক মারের, অ মুহাদ্দিস সুলাইমান ইবনে ইয়াসার, তুঁই আজিয়া এন এক্কান হাম গরি দেহাইয়্যো, যেই হাম্মান আজিয়াত্তুন হাজার বছর আগে আল্লাহর একজন ফয়গাম্বর হযরতে ইউসুফ আলাইহিস সালামে গরগিল। সুবহানাল্লাহ। ইউসুফ আলাইহিস সালামে গরগিল দে এইল্লা এক্কান হাম গরি তুঁই দেহাইয়্যো। ইউসুফ আলাইহিস সালামে কি গরগিল দে? জুলাইখায় যেঁত্তে হাফতম হানার ভিতর ঢুকাইয়েরে কি হদ্দে? هيت لك, ইউসুফ, তোঁয়ারে হদ্দে, হারা শুরু গরো। وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه. كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين. হযরতে ইউসুফ আলাইহিস সালাতু ওয়াস সালামরে যেঁত্তে গুনার ফস্তাব দিয়ে, ইউসুফ আলাইহিস সালামে চিন্তা গরের, আঁই কেন গরিয়ুম এহন? যিবায় গুনার ফস্তাব দিয়ে, ইবা অইয়ে দে খোদ মালকিন, বাদশার বউ, ইউসুফ আলাইহিস সালামরে ফালি তুলি ডঁর গরিগিয়ে দে ইবা। ইউসুফ আলাইহিস সালাতু ওয়াস সালামরে গুনার ফস্তাব দিয়ে দে এইল্লা আফন মাইনষ্যে। আবার এমন এক্কান পরিস্থিতিত পড়ি গেইয়ে দে, সমস্ত দরজা বেয়াগ্গিন বন্ধ, জানালা বন্ধ, হনিক্কাই ন দেহের। জুলাইখায় বলে হাম ইউসুফরে প্রস্তাব দিবার আগদি উরনান লইয়েরে বলে মূর্তি অগ্যুয়ার মধ্যে গরি জাফাই দিয়ে। ইউসুফ আলাইহিস সালাম হদ্দে, ইবে কি জাফাই দিছ? হদ্দে খুদা। ওমা, তোর খুদারে জাফাই দিয়ে দে কিয়া? খুদা, খুদার সামনেদি বেকুশ গইত্তে কি না? তো ইবে তো জাফাই দিলে ন দেখে না? ন দেখে। তুই তো আরেক লন্ডন। তুই ইবারে হইল্লে খুদা মানর দে? ইন্দু অগ্যুয়া বলে মন্দিরর মধ্যে পূজা দিতে গিয়ে। তো দেবতা যিবার সামনে থিয়াইয়ে, ইবার সামনে থিয়াইয়েরে ইতে মন্ত্র তন্ত্র পড়ের, হঠাৎ গরি ইয়ে মন্দিরত অইন ধরি গিয়ে। এহন অইন যেত্তে ধরি গিয়ে অই, ইতে বলে যিবা দেবতা সামনে আছে ইবারে আঁজা গরি ধরি দুঁরি নেইল্যে। মাইনষে হদ্দে হদ্দে, তোরে ওডা দেবতায় বাঁচাইয়ে, বাঁচাইয়ে। তে হদ্দে ভালো লাগে না, দেবতারে আঁই বাঁচাইয়ি দে। ইতে হত্তে আঁরে বাঁচাইবো? কইছে বাবা। ইতে এডে সেট গরি থাকিয়ে দে, ইতে সামনা এনে গরি দে, ইতে আর এক্কানা অইন ইয়ে গরি পারে, অইন দি জ্বলি যারগই দে ইতে, পুরি যারগই দে ইতে। ইতে আঁরে হত্তে বাঁচার দে? আঁই বাঁচাইয়ি দে দেবতারে। আল্লায় কোরআনত ইয়ান হদ্দে, يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له، إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له، وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب. ইউসুফ আলাইহিস সালাম হদ্দে, তোর দেবতা, তোর খুদায় তইলে হঅর জাফাই দিলে ন দেহে না? হদ্দে, না। তুই ইবারে হইল্লে খুদা মানর? আঁর খুদা যিবা, যিবা তো সাত তবকা জমিনর নিচে যাই, সাত সমুদ্রর ভিতরে যাই, একেবারে যদি কি অই, সাত সমুদ্রর ভিতরে, হালা ফাত্তরর ভিতরে অগ্যুয়া হালা ফিঁয়ারায় আঁডের দে, এই হালা ফিঁয়ারা ইবার ঠেঙর মাঝখানে হদ্দুর ফাঁক আছে, ইয়ান তো হনে জানে দে? তোর ইবে তো জাফাই দিলে ন জানে। যাই হোক, হযরতে ইউসুফ আলাইহিস সালাতু ওয়াস সালামরে গুনার প্রস্তাব দিয়ে। ইউসুফ আলাইহিস সালামে চিন্তা গরের দে, চাইর কিনারদি দরজা বাঁধা। গুনার প্রস্তাব দইন্যা যদি খুদ বাড়ির মালকিন, আঁর তো যাইবার হনো মিক্কে জাগা নাই, কিন্তু জাগা যিয়ানত বইস্যে, ইয়ানত্তুন দরজা ফইয্যন্ত ইয়ান ফাঁকা আছে। ইউসুফ আলাইহিস সালাতু ওয়াস সালামে আল্লাহর উঅর তাওয়াক্কুল গরিয়েরে দরজা ফইয্যন্ত দুঁর মারি গিয়ে। আল্লাহ হদ্দে, অ বন্দা, তোঁয়ার চেষ্টা যিয়ানদি শেষ অইবো, আমি আল্লাহর দয়া, আমি আল্লাহর সাহায্য ইয়ানদি শুরু অইবো। ইউসুফ আলাইহিস সালাম দরজা ফইয্যন্ত আইস্যে, সাথে সাথে চাবিবিহীন সমস্ত দরজার তালা বেয়াগ্গুন খুলি গেইয়ে, সুবহানাল্লাহ। واستبقا الباب وقدت قميصه من دبر وألفيا سيدها لدى الباب. قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم. قال هي راودتني عن نفسي. وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين. وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين. হযরতে ইউসুফ আলা নবিয়িনা আলাইহিস সালাতু ওয়াস সালাম যেত্তে নেকি দরজা ফইয্যন্ত আইস্যে, সাথে সাথে সমস্ত দরজা বেগ্গুনর তালা চাবিবিহীন খুলি গেইয়ে। শুধু দরজা খুইল্যে দে নয়, জুলাইখায় ফিছদি টান মারি ইউসুফ আলাইহিস সালামর পাঞ্জাবি ছিঁড়ি দিয়ে। টান মারি ফিছদি পাঞ্জাবি ছিঁড়ি দিয়ে। এডে যাইয়েরে সামনে ফরি গেইয়ে দে মিশরর বাদশা আজিজে মিশির। হন? আজিজে মিশির। মাইয়াফোয়ার হদিন চালাকি, ওমার ওমা। দুনিয়াত সহজে কিয়ে টের ফাইতো না। হতার ভিতর ফেঁচ ঘুরাইয়েরে, চোখে মুখে ফানি আনি, হাইন্দে ফান গরিয়েরে, স্বজন হারানোর বেদনা আমি সবচাইতে বেশি বুঝি, কেন কেন হই। এই 16 বছর উআন জাতিরে ধ্বংস গরি দিয়ে। স্বজন হারানোর বেদনা। আল্লাহ। জুলাইখা যেত্তে জামাইরে দেইক্কে, সাথে সাথে সুর বদলাই ফেলাইয়ে, কি হর? ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم. জামাইরে হর দে, হদ্দে অনর ইস্তিরিল্লাই যিবাইল্লা হারাফ আচরণ গরিবো, হারাফ উদ্দেশ্য হিয়াল গরিবো, ইবার শাস্তি কি অইত্তারে? ঘটনার মোড় ফিরাই দিয়ে। ইউসুফ আলাইহিস সালাম হর দে, নয়। هي راودتني عن نفسي. অ আজিজে মিশির, আঁর মালিক, আঁরে লালন পালন গরিয়ন, আঁর হনো দোষ নাই, বেগ্গিন ইবা গইজ্জে। আবার খুব গুরা ফোয়া সাক্ষী দিয়ে। মার কুলত্তুন তা সাক্ষী দিয়ে। কি সাক্ষী দিয়ে? হদ্দে কোর্তা যদি ফিছদি ফাডা অয়, জুলাইখা দোষী, ইউসুফ নির্দোষ। কোর্তা যদি, হঅর যদি সাম্মদি ফাডা অয়, ইউসুফ দোষী, জুলাইখা নির্দোষ। কিয়া এন গরি কিয়া হইয়ে? ডাইরেক্ট এন হই ন ফারে নে? ইউসুফ নির্দোষ, জুলাইখা দোষী, এন হই ন ফারে? কিয়ামত ফইয্যন্ত যারা বিচার গরিবা, ট্রাইব্যুনালত গর, কোর্টত গর, সমাজত গর, বিচারকরে বিচার শিখাই দিবো। মানে সাক্ষী দিয়ে বুলি ফাঁসি দি ন দিস। 71-অর যুদ্ধ চলর দে ইতার বয়স হদ্দুর, আইডি কার্ড লই চাইস। আইডি কার্ড অলা মিলাই চাইস। মানে সাক্ষী দিয়ে বুলি সাক্ষীর উঅরে ভিত্তি গরি রায় ন দিস। ইয়ান শিকাইয়্যে দে। وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين. ইতারা দেহেদ্দে বলে এডে তোয়াইতে আইয়েরে ইউসুফ আলাইহিস সালামর কুর্তা ফিছদি ফাডা। যেঁত্তে ফিছদি ফাডা, তইলে কি প্রমাণ অইয়্যে দে? ইউসুফ, হঅ না? ও ফুনিবল্লাই দেহা ন ফারত্ত। কারণ এবল্লাই বই থাইলে সময় যাইবো, ওই দিন আর ফাইয়্যুম না। 12টা বাজি যারগই। টাইম দিয়ে দে 12টার ভিতরে শেষ গরা ফরিবো। তই আর আছে দে 10 মিনিট। হ। এ হতার দ্বারা প্রমাণ অইয়্যে দে ইউসুফ নির্দোষ, জুলাইখা দুষী। তই জিয়লত হন যাইবো? গেইয়্যে হন? কিয়া? এই ইয়ান বুঝা ফরেদ্দে রি, سبق پھر پڑھ صداقت کا، عدالت کا، امانت کا۔ سبق پھر پڑھ صداقت کا، عدالت کا، امانت کا۔ لیا جائے گا تجھ سے کام دنیا کی امامت کا۔ لیا جائے گا تجھ سے کام دنیا کی امامت کا۔ হজরতে ইউসুফ আলা নবিয়্যিনা আলাইহিস সালাতু ওয়াস সালাম, বাদশায় জিয়লত দিয়ে দে ইউসুফ আলাইহিস সালামরে, নির্দোষরে। তইলে বুঝা যাদ্দে নির্দোষরে সরকারি পলিটিক্সল্লাই জিয়লত দঅনর ধারাবাহিকতা শুধুমাত্র ইয়া শুরু অইয়্যে দে নয়, আগে অইতে আছিল। আগে অইতে আছিল। ইউসুফ আলাইহিস সালামরে জিয়লত দিয়ে। ইউসুফ, ইবায়ও হদ্দে, السجن أحب إلي مما يدعونني إليه. অলি হারে হইছ, আল্লাহর হাঁছে দোয়া গরেদ্দে, "ও আল্লাহ, এই মাইয়াফোয়ালে, মিশরর মাইয়াফোয়ালে যেই গুনাহর হামর মিক্কা আঁরে ডাহের, ইয়াত্তুন বারা আঁরে অনে জিয়লত যাইবার ব্যবস্থা গরন, আঁই এডে বই আল্লাহ আল্লাহ গরি।" সুবহানাল্লাহ। এতাল্লাই জিয়লত যায় দুন বেগ্গুন চোর ডাহাইত নয়, বাইরে আছে দুন বেগ্গুন গম নয়। জিয়লত যায় দুন বেগ্গুন চোর ডাহাইত নয়, বাইরে ঘুরেদ্দুন বেগ্গুন গম নয়। অনেক সময় দেহা যায় দে আল্লাহর বড় বড় আউলিয়ায়ে কেরাম অধিকাংশ এন্তেকাল অইয়্যে দে জিয়লখানার ভিতরে। ইউসুফ আলাইহিস সালাম যেঁত্তে জিয়লত গিয়ে, জেল সুপার যিবা আছে ইবা আইয়েরে বলে ইউসুফ আলাইহিস সালামরে হদ্দে, তফসির ইবনে কাসির আলাইহি। হদ্দে আঁত্তুন অনরে বেশি মহব্বত লাগের। হারে হদ্দে? ইউসুফ আলাইহিস সালামরে। ইউসুফ আলাইহিস সালামে হদ্দে, আঁই, তর ঠেং আনিক্কেন। হয় কিয়ল্লাই? হয় ঠেঙত ধরি মাফ চাইতাম। উমারে, আঁত্তু অনরে মহব্বত লাগের হইর না, আবার ঠেঙত ধরি মাফ চাইতা লাইগ্গন। আঁরে মহব্বত ন গত্তি। তোঁয়ারে মহব্বত গইল্লে ভালা না, উগ্গুয়া নবী মানুষ, অলি মানুষ, তোঁয়ারে মহব্বত গইল্লে আল্লাহ বেহেস্ত দিবো, এই হিসাবে তোঁয়ারে এক্কা মহব্বত গরি দেরি। তুঁই এন্কা হঅর। হদ্দে নয়, নয়, মাইনষর মহব্বতে আঁরে এই ফইয্যন্ত আইন্নে দে চা। তুই আর ন অইলে চা। ছোড থাইতে আঁর ফুউ আঁরে মহব্বত গরি গিয়ে। আঁর বাফে আঁরে আঁর ফুউর এডে ফাটাইয়্যে। এডে আঁই বড় অইয়্যি, লালন ফালন অইয়্যি, আঁই যেঁত্তে, যেহেতু ছোড থাইতে আঁর মা মারা গিয়ে। এতল্লাই আঁরে লালন ফালন গরিবল্লাই আঁর ফুউর এডে ফাটাইয়্যে। মানে আঁর ফুউরত্তু আঁই যেদ্দে, আঁর ফুউরত্তু আঁরে ছাইত্ত মনে ন হঅর। তো গরি গিয়ে কি? আন্টি উগ্গুয়া লই, আঁই ঘুম গেইয়্যি দি, আঁর এডে ফোঁদ দড়ির মইধ্যে বাঁধি দিয়ে, কেঁলি। এদ্দুরত হঅর গাত দিয়ে, আঁরে ফাটাই দিয়ে। এই আমলর মইধ্যে, এই যুগর মইধ্যে চুরর শাস্তি আছিল দে, যিবা চুরি গরি গিয়ে যদি চুর প্রমাণিত অয়, যার জিনিস চুরি গরি গিয়ে ইবার গোলাম অই যাইবো, ইবার এডে যাইবো। আঁর ফুয়ে আঁরে ছাইত্ত মনে ন হই, ছোড থাইতে মহব্বতর হারণে চুর বানাইয়্যে। আচ্ছা, হনঅ মতে এত্তুন আইস্যি। আঁর বাফে মহব্বত গরি গিয়ে, ভাইয়্যলে লই যাইয়েরে গাতত ফেলাইয়্যে। আবার গাতত্তুন আল্লায় আঁরে তুলিয়েরে মিশরর বাদশার ঘরত লই গিয়ে। মিশরর বাদশার ঘরত লই যাইয়েরে মিশরর বাদশার বউ জুলাইখায় আঁরে মহব্বত গরি গিয়ে, জিয়লত আইন্নে। ও জেল সুপার, তুইও মহব্বত গইল্লে ফাঁসিত যা ফরিবো দে। محبت ایک عجب شے ہے، بیاں کرنا نہیں ممکن۔ محبت ایک عجب شے ہے، بیاں کرنا نہیں ممکن۔ نہ مرتا ہوں نہ جیتا ہوں، عجب حالت ہماری ہے۔ نہ مرتا ہوں نہ جیتا ہوں، عجب حالت ہماری ہے۔ তইলে বুঝা যাদ্দে, বন্দা যেঁত্তে গুনাত্তুন বাঁচিবল্লাই চেষ্টা গরে, আল্লায় বন্দা ইবারে বাঁচিবল্লাই তৌফিক দে। এতাল্লাই আল্লাহর অলি অইবল্লাই 1 নম্বরত আল্লাহর ফরিচিতি লাগিবো, 2 নম্বরত যাবতীয় গুনা বর্জন গরা ফরিবো, 3 নম্বরত আল্লাহর নবীর আদর্শর বাদ দি কদম মারি থাইত ফাইত্তা নয়। 4 নম্বরত মইধ্যে মন চাই জিন্দেগি গরি থাইত ফাইত্তা নয়, রব চাই জিন্দেগি গরা ফরিবো। আল্লাহর হাঁছে তৌফিক চঅ গই, দোয়াও গরঅ গই, চেষ্টা গরঅ গই। আল্লায় আঁরা বেগ্গুনরে আল্লাহর অলি হিসাবে কবুল গরক, বড় গরি হঅ না আমিন। আল্লাহর অলি যারা আছে, তারার আরো কিছু বৈশিষ্ট্য। ইন অইয়্যে দে মৌলিক বৈশিষ্ট্য, আর হদিন সাধারণ বৈশিষ্ট্য আছে। এত্তো এক্কান অইয়্যে দে আল্লাহর অলিঅলর সবসময় ফিকির অইয়্যে দে বন্দারে কিভাবে আল্লাহর লই সম্পর্ক গরাই দিবো। আল্লাহর অলিঅলর সবসময় ফিকির কি? বন্দারে কিভাবে আল্লাহ সম্পর্ক গরাইবো, আল্লাহর লই সম্পর্ক গরাই দিবো। ইয়ান অইয়্যে দে আল্লাহর অলিঅলর ফিকির, ইয়ান অইয়্যে দে আল্লাহর অলিঅলর হাম। হযরত বায়েজিদ বোস্তামির নাম উইন্নন না? ইয়ান হই শেষ ইয়া, সময় 5 মিনিট। হষ্ট অইবো ন, না? এদ্দুরত আঁরার কারণ আইতে আইতে আঁরা উডি যাই ফারি। অবা? বায়েজিদ বোস্তামি রহমতুল্লাহ আলাইহির যুগত বলে বেশ্যা মাইয়াফোয়া উগ্গোয়া এলাকার জোয়ান ফোয়া বেগ্গুন নষ্ট গরি ফেলার। টিকিট দি দিয়েরে বলে দেহ ব্যবসা গরের। নাউজুবিল্লাহ। জোয়ান ফোয়া বেগ্গুনে লাইন ধরের, জোয়ান ফোয়া লাইন ধরের, ধরের, মাঝে মাঝে বুড়া মানুষও যাইয়েরে আরো মাঝে মাঝে বুড়া মানুষও যায়, হাপ্পা গই। হদ্দে, নাই, শরীল বুড়া অইয়্যে দে, উডা মন বুড়া ন, তরা ঠেলাঠেলি ন গরিস, টিকেট আঁরে এক্কান দে। এলাকার মানুষ বেগ্গুন আইয়েরে বায়েজিদ বোস্তামিরে হদ্দে, হুজুর, অনে এডে খানকাত বইয়েরে লা ইলাহা ইল্লাল্লাহ জিকির গইত্তো লাইগ্গোন, সুবহানাল্লাহ, আলহামদুলিল্লাহ, আল্লাহু আকবার, দরুদ শরীফর আমল গইত্তো লাইগ্গোন, ভালা হতা। কিন্তু এলাকার মইধ্যে উগ্গোয়া বেশ্যা মাইয়াফোয়া আইয়েরে সমস্ত যুব সমাজ বেগ্গুনরে নষ্ট গরি দের, ইতারার চরিত্র নষ্ট গরি দের, বেগ্গুনরে জেনার গুনাত লিপ্ত গরের। নাউজুবিল্লাহ। বুজুর্গ হারে হয় দে, অলি হারে হয় দে, আজি উগ্গোয়া হাদিস ফড়াই দিয়া। أوحى الله عز وجل إلى جبرائيل عليه السلام أن اقلب مدينة كذا وكذا بأهلها، فقال جبرائيل: إن عبدك فيهم فلانا لم يعصك طرفة عين. فقال الله سبحانه وتعالى: اقلبها عليه فإن وجهه لم يتمعر في ساعة قط. মাত্র আজিয়া ফড়াই দে হাদিস ইবা। এরে কি হদ্দে? আল্লাহ বলে জিবরাইল আলাইহিস সালামরে ওহি ফাঠাইয়্যে দে, অমুক এক্কান শঅর আছে দে ইয়ান, শঅর ইয়ানরে বাসিন্দাউনর উদ্দি উড়াই দে। তো জিবরাইল আলাইহিস সালামে হদ্দে, ও আল্লাহ, إن فيهم عبدك فلانا. ঐ শঅর ইয়ানর মইধ্যে এমন এক ছদ্মবেশী বুজুর্গ আছে দে, এমন এক দরবেশ আছে, এমন এক শাহ সাব আছে, যিবা নাকি চোখর ফলক ফিরাইতে যেতন সময় লাগে, এতনর লাইও অনর নাফরমানি ন গরে। ইবারেও মারি ফেলাইয়ুম নাকি? আল্লাহ হদ্দে, গুডা শঅর ইয়ান আগদি ইবার মাথার উঅর দিবি, ইবার উঅর লই আরগুনর উঅর দিবি দে। কিয়া? فإن وجهه لم يتمعر في ساعة قط. এদিক্কিন নাফরমানি চলের দে, বুজুর্গ ইবাত্তুন হনোদিন কোয়াল্লান অদ্দো ন কুঁড়ায়, কিরে আঁর সমাজর মানুষ এত নাফরমানি কেনে গরের, এদুগ্গুন মানুষ কেনে সুদত জড়িত, এদুগ্গুন যুব সমাজ কেনে 18 ঘণ্টা মোবাইলত গুনাহ গরের, এদুগ্গুন যুব সমাজ কেনে মোবাইলর মইধ্যে ফ্রি ফায়ার গেইমর মইধ্যে লক্ষ লক্ষ টিঁয়া জুয়া খেলা হার, ইনর ব্যাফারে হনোদিন টেনশন ন গরে, ফিকির ন গরে। এতল্লা আল্লাহ হদ্দে, গুডা শঅররে ইবার উঅর ফেলাই, ইবার উঅর লই আরগুনর উঅর ফেলা। বায়েজিদ বোস্তামিরে যাইয়েরে মাইনষে হদ্দে, ইয়া কেন গরিবান হুজুর, এরে তাই নি আমারে ডরে ধরি গিয়ে। টেনশন ন গরিস। আঁই হনো এক্কান ব্যবস্থা গরি। হয়, আরেকদিন বলে বায়েজিদ বোস্তামি নিজে গিয়ে এরে। হডে? ও, টিকেট লই বলে মাইয়াফোয়া ইবার এডে। এহন বায়েজিদ বোস্তামি যেঁত্তে গিয়ে, যুগর শ্রেষ্ঠ অলি, সুলতানুল আরেফিন। ইবা যেইয়ের বাদ্দি থিয়াই থাইক্যে, এহন এলাকার জোয়ান ফোয়াল আর উগ্গোয়া যাইবো না? ন মাতে, ন যাইবো। ইবা যেইয়ের বাদ্দি বই থাইক্যে। যে বেশ্যতি বলে বঁলর তলে গরি এক ঢাকদি জায়নামাজ লইয়্যে, আর এক ঢাকদি এক্কান শাড়ি হঅর লইয়্যে। লইয়েরে এন গরি লাঠি ধরি। মাইয়াফোয়া ইবা বলে পিএসরে হদ্দে। পিএস চিনো না? পার্সোনাল সেক্রেটারি। হেইল্লা উগ্গোয়া পিএসর তিল্লা লাভ, 400 কোটি টিঁয়া ফাইয়্যে দে বলে পিএসর বালুশর তলে। আহা। দেইখ্যো নি? এই জাতিরে ডিজিটাল হইয়েরে ইন কেন গরি রাত দুয়া দিয়ে, তে ভালা গরি চিন্তা গরি চঅ। আল্লাহ। সুলতানুল আরেফিন বায়েজিদ বোস্তামি রহমতুল্লাহি আলাইহি এক ঢাকদি জায়নামাজ আর এক ঢাকদি শাড়ি হঅর লইয়েরে বাদ্দি থিয়াই থাইক্যে। মাইয়াফোয়ায় বলে পিএসরে হদ্দে, আজিয়া কাস্টমার নাকি? হদ্দে, কেনে কাস্টমার আইবো, আজিয়া এত বড় হুজুর আই বই থাইক্যে। হদ্দে, ইবা কিয়ল্লা আইস্যে দে? হদ্দে, হইত ন ফারি, ফুছার ল। পিএস আইয়েরে ফুছার লদ্দে, হুজুর, অনে কিয়ল্লাই? হদ্দে, 10 জন যিয়ানল্লা, আঁই ইয়ানল্লা। এ জমানার মিডিয়া যদি ফাইতো, ছবি মারি তামাম দুনিয়ার ফেইসবুকত গরি দিতো, হত বড় আলেম চঅ ইয়া, মাইয়াফোয়াল্লা। কেন চাই ন গইত্তো, চার দোয়ানত বই বইয়েরে উলামায়ে কেরামর বিরুদ্ধে বিষোদগার গরি দিতো। সুলতানুল আরেফিন বায়েজিদ বোস্তামি রহমতুল্লাহি আলাইহি যেঁত্তে হইয়্যে, 10 জন যিয়ানল্লা আইস্যে, আঁই ইয়ানল্লা আইস্যি। কি গরা ফরিবো? হঅদ্দে টিকেট লোয়া ফরিবো। হ টিঁয়া? 200 টিঁয়া। অনরা নঅ চাইলে হালি আওয়াজ দি দিয়ান। سبق پھر پڑھ صداقت کا، عدالت کا، امانت کا۔ سبق پھر پڑھ صداقت کا، عدالت کا، امانت کا۔ لیا جائے گا تجھ سے کام دنیا کی امامت کا۔ تمنا درد دل کی ہے تو کر خدمت فقیروں کی، نہیں ملتا یہ گوہر بادشاہوں کے خزینے میں۔ হঅদ্দে টিকেট লঅ। টিকেট লই, তুই সর, পিএসরে সরাই দিয়ে, রুমত ঢুকি চোখর মিক্কে ফইলা সাক্ষাত বলে ডাক মারের দে, বায়েজিদ বোস্তামি রহমতুল্লাহি আলাই মাইয়াফোয়া ইবারে ও মা শব্দ দিয়ে। সুবহানাল্লাহ। দাওয়াতর ভাষা চাই। যিবা আঁর হতা নঅ বুজর, বুইজতো নঅ চঅর, ইবারে আঁই এনে কুরগে তইন্দর কি ফান, অই অই, মাইল্লে, বড় বুঝিবো না। সুলতানুল আরেফিন বায়েজিদ বোস্তামিয়ে হঅদ্দে, ও মা, আঁই যেহেতু টিকেট লইয়ি 200 টিঁয়া দি, 40 মিনিট সময়, আঁই যিয়ান হই তোঁয়াত্তু ইয়ান গরা ফরিবো। মাইয়াফোয়া ইবা হঅদ্দে, হুজুর, অনে যেঁত্তে নিকি টিকেট লইয়েরে আইস্যোন, অনে যিয়ান হইবান আঁই ইয়ান গরিবাল্লা রাজি আছি, কি গরা ফরিবো দে হঅ। বায়েজিদ বোস্তামি হঅদ্দে, ইন্দি শাড়ি ইয়ান মেলাইয়েরে দিয়ে, মেলা মারি ধর। শাড়ি ইয়ান লই সুন্দর গরি গোসল গরি আয়। ইবা হঅদ্দে আগে। ফরে গরে দে হঅন না। হেই! হামর ইয়ানত আগে গরে দে? হঅদ্দে না, অনে যেঁত্তে টিঁয়া দিয়েরে টিকেট লইয়েরে আইস্যোন, যিয়ান হঅন ইয়ান গরিগিয়ুম আঁই। ইবা তাড়াতাড়ি যাইয়েরে গোসল গইত্তো গিয়ে। গোসল গরি আইস্যে। কিন্তু ইবা গোসল গরি আইতে আইতে সুলতানুল আরেফিন বায়েজিদ বোস্তামি রহমতুল্লাহি আলাইহি অইবা গোসলহানাত ঢুইক্যে দে টাইম ইবার মইধ্যে আরেক ডাহাত্তুন জায়নামাজখান বাইর গরিয়েরে এক জাগাত বিছাই দিয়ে। নিজে এক কিনারে যাই বই বইয়েরে আল্লাহর দরবারর মইধ্যে হান্নাহাটি গরের, সালাতুল হাজত ফরের। মাইয়াফোয়া ইবা গোসল গরি আইয়েরে হঅদ্দে, হুজুর, অনর হতা মত আঁই গোসল গরি আইস্যি, এহন কি গরা ফরিবো দে হঅন। হঅদ্দে, ও মা, অই উগ্গোয়া জায়নামাজ বিছাই দে, জায়নামাজ ইবাত যাইয়েরে কেবলামুখি অই বইয়েরে শুধু আতথান তুলি রাহ, আরগিন কিছু হোয়া নঅ ফরিবো, আরগিন আঁই হইয়ুম। বেইশ্যা মাইয়াফোয়া ইবারে জায়নামাজত আনি কেবলামুখি অই বোয়া গরাই আতথান তুলাইয়েরে ফিছদি বায়েজিদ বোস্তামি আল্লাহর হাঁছে দোয়া গরের, هر چه کارم بود آخر کردمش، وز زنا سوی نماز آوردمش. هر چه کارم بود آخر کردمش، وز زنا سوی نماز آوردمش. پس رجوع قلب این کار تو را، قلبها قلب به طفیل مصطفی. ফিছদি বই বইয়েরে আল্লাহরে হঅদ্দে, ও আল্লাহ, আঁত্তু যেদ্দুর শক্তি আছে, জেনাত্তুন ফিরাইয়েরে জায়নামাজ ফইজ্জন্ত আঁই আনি দিয়ি, কলবর মালিক তো অনে, অনে দয়া গরিয়েরে এই মাইয়াফোয়ার অন্তরগান ফিরাইয়েরে ইবার গুনাহিন মাফ গরি দঅন। ইইন হই হই ফিছদি বায়েজিদ বোস্তামি হান্নাহাটি গরের। এই অবস্থাত বলে মাইয়াফোয়া ইবা চিক্কির মারি হাঁদি উডিয়েরে হঅদ্দে, হুজুর, বন্ধ গরন, বন্ধ গরন। আঁই অনর আতর মইধ্যে তওবা গরি, আজিয়াত্তুন আর জিন্দেগিত নাফরমানি গইত্তাম নয়। এমন তওবা গরিগিয়ে দে, অই যুগত মইধ্যে বেইশ্যা মাইয়াফোয়া ইবা এই যুগর আল্লাহর শ্রেষ্ঠ বান্দি হিসাবে কবুল অই গিয়ে। সুবহানাল্লাহ। کر لیا تو نے ولی بندے ہزار، کر لیا تو نے ولی بندے ہزار، مجھ کو بھی اپنا بنا لے کردگار۔ এতাল্লাই আল্লাহর অলি অলর সব সময় চিন্তা চেতনা অইয়ে দে, শুধু হাদিয়া তোফা লই লইয়েরে যে বড় ইইন নয়। আল্লাহর অলি অলর চিন্তা চেতনা অইবো দে কি, হায়রে, দেশর মানুষ এন কেন নাফরমানি গরের, যুব সমাজ এন কেন গুনাহ গরের, ইতারারে এক্কা বুঝাইয়া যাইয়েরে, হন বত আল্লাহর সম্পর্ক গরা দিত ফাইল্লে, ইবারে হয় দে প্রকৃত আল্লাহর অলি। আল্লাহ আঁরা বেগ্গুনরে প্রকৃত আল্লাহর অলি বনিবার তৌফিক দান গরো। ثم آمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. দরুদ শরীফ পড়ি। اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. অনরা নঅ উইট্যোন। আল ইহসান সোসাইটির ফক্ষত্তুন যুব সমাজ অলে তারা মাহফিল গরিবো, অনরারে দাওয়াত দিয়ে, আইন্যে, অনরা আইস্যোন, কিছু মেহমানদারির এন্তেজাম গরিবো, বেগ্গুনে গ্রহণ গরিয়েরে যাইবো। ঠিক আছে তো ইনশাল্লাহ? আজিয়ার মাহফিলর সভাপতি আঁরা বেগ্গুনর মুরব্বি ফতুয়া মাদ্রাসার হযরত মুহতামিম সাব হুজুরে দোয়া গরিবো। আঁরা বেগ্গুন ইনশাল্লাহ আমিন হইয়ুম। ইনশাল্লাহ এহন মুনাজাত অইবো। অনরা হনিক্যা নঅ উডিবান, উডাউডি গইল্লে বিশৃঙ্খলা অই যাইবো। হুজুরে দোয়া গইত্তে গইত্তে অনরা ইতারাল্লা যিয়ান আপ্যায়নর বেবস্থা গরিবান, ইয়ান সারি ফেইল্লে ভালা অইবো। ও মাইকওয়ালা হঅ, কাইন্দে আইয়ের, আল্লাহ আল্লাহ বনো। নইলে হুজুর এক্কু। السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ادعوني أستجب لكم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الدعاء مخ العبادات. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: كلمتان حبيبتان إلى الرحمن، ثقيلتان في الميزان، خفيفتان على اللسان. সম্মানিত মুআজ্জাজ উলামায়ে কেরাম ও মাশায়েখে এজাম ও বেরাদরান ইসলাম, আলহামদুলিল্লাহ, সুম্মা আলহামদুলিল্লাহ। আজিয়া অনারা ই এলাকার মধ্যে এত বড় একখান নুরানি তফসিরুল কোরআন মাহফিলত আঁই গুনাহগার উদ্দো শরিক অইতে দ্বারায় আল্লাহর মহান দরবার মধ্যে কলমাতুশ শুকর আদায় গরি, আলহামদুলিল্লাহ। অনরা বউত বন্ধু-বান্ধব, বউত মানুষ, বউত মুসল্লি অক্কল আইস্যোন, নঅ আইয়ে তঅ বউত আছে। আল্লাহ পাকে অনরারে আনাইয়ে, বাছে বাছে, বাছি গরি গরি আনাইয়ে। অনরা বইস্যোন, এত এত বড় বড় আলম অক্কলর দিনি হতা উইন্যোন, ওয়াজ উইন্যোন, মুইল্যবান হতা উইন্যোন। আল্লাহ পাকে অনারারে এই হতা মতো আমল করিবার তৌফিক দান করুক। আর এই মাহফিল প্রত্যেক বছর করিবার তৌফিক দান করুক। এই মাহফিল ইয়ান অইলো কি হেদায়তর জরিয়া। এলাকার মাঝে হেদায়ত করিবার লাই, জোয়ান ফুয়া অক্কলে নমাজ পড়িবার লাই, জোয়ান ফুয়া অক্কলরে আল্লাহর ডর লাগাই দিবার লাই, ইয়ান একখান উছিলা। এতল্লাই এই মাহফিল প্রত্যেক সময়, প্রত্যেক বছর অনার দরহার। আল্লাহ কবুল করুক। তো শেষ পর্যায়ে অনার হাছে আঁই হাদিস শরীফ তেলাওয়াত গজ্জি, কোরআনর আয়াত তেলাওয়াত গজ্জি। আল্লাহ পাকে হয়দে কি, আদ্দুআউ মুখখুল ইবাদাত। দোয়া অইল্যে বলে এবাদতর মগজ। মুখ মানি মগজ। আর এবাদত গরির যে এবাদতর মগজ অইল্যে দোয়া। অর্থাৎ মগজ ন থাইলে যেন্দিকে মানুষ ঠিক ন থায়, তই অনে দোয়া ন গইল্যে অনর হতা ঠিক ন থায়। ইয়ান মগজ, ইয়ান মূল্য, আসল জিনিস। তো আদ্দুআউ সিলাহুল মুমিনিন। আর হাদিসর মধ্যে হয়দে কি, দোয়া অইল্যে কি হাতিয়ার, মুমিনর হাতিয়ার বলে দোয়া। আল্লাহ পাকে আঁরারে দোয়া করিবার তৌফিক দান করুক। দোয়া করতে খুশু খুজু করিয়েরে, আল্লাহরে ডরাইয়েরে, আল্লাহর হাছে নত স্বীকার করিয়েরে, গুনাহ স্বীকার করিয়ে দোয়া করা ফরিব। আঁই গুনাহগার, আঁর তো নিচে আর হনিকিয়া নাই, আঁর তো গুনাহগার আর হনিকিয়া নাই। আল্লাহর হাছে তওবা করন। জীবনে তওবা করিলে আল্লাহ সমস্ত গুনাহ মাফ করি। শর্মিন্দা করিব, আঁই গুনাহ গইজ্যি দে হাজার মনে করিয়েরে, আঁই আল্লাহর হাছে, অনর হাছে আল্লাহ মাফ চাই। এরম করি নত স্বীকার গরিয়েরে আল্লাহর মাফ চন, গুনাহর একরার গরন, আল্লাহর হাছে শর্মিন্দা হন, আর ন করিম বুলি ওয়াদা গরন, তই তওবা হইবো। আর আঁরা সময় হাডাই ফেলাই, বই বইয়েরে সময় হাডাই ফেলাই। হনঅ হতা নয়, বাজে বিজে হাম হতা হইয়েরে সময় হাডাই। আল্লাহর নবীয়ে বুখারী শরীফর শেষ হাদিস, উগ্গো হাদিস ফরমাইয়ে দে, কালিমাতানে হাবিবাতানে ইলার রহমান। দুয়ো কলমা, এন দুয়ো মুইল্যবান কলমা দে, এত বেশি দামি দে, হয় হাবিবাতান ইলার রহমান। আল্লাহর তো বেশি ফসন লাগে। কলমা দুন বলে ফসন লাগে। খফিফাতানে আলাল লিসান। অনে ফরতে বেশি আসান, অনে ফরতে অনর তো বেশি আসান হই যাইব। ফরতে হনো হষ্ট নাই। কিন্তু সাকিলাতানে আলাল লিসান। কিন্তু মিজান ফাল্লা, যে মিজান ফাল্লার মাঝে আঁরার অনরার আমলর মাফিবো, মাফিয়েরে কেয়ারে বেহেস্ত দিবো, কেয়ারে দোজখ দিবো, ওই এই মিজান ফাল্লার মাঝে, এই কলমা জীবনে যদি অনে ফরন দে, তই অনে ফুল মিজান ফাল্লা বাড়ি যাইবই। ইনশাআল্লাহ, অনে বেহেস্ত যাইবান। এক্কান জিনিস, হনে শিখাই গিয়ে? সরকারে দো আলম হযরতে মুহাম্মদ মুস্তাফা সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম শিখাই গিয়ে। আঁরার তফসির মাহফিলর খোলাসা, আল্লাহর নবী আঁরার আদর্শ, কোরআন শরীফ আঁরার জীবন ব্যবস্থা।